Mu gažaldat, ja gažaldat lea ahte man ollu sámi kultuvrras lea ceavzán dan dažaiduhttima. Ja dat gal lea dieđus hui váttis gažaldat. Mun in dieđe gávdno go dakkár čeahppi gii diehtá sihkkarit dán, muhto mun áiggun árvidit. Mun áiggun árvidit dan mu eallinvásáhusaid vuođul. Ja šaddá somá maid gullat ahte leat go ollusat muinna ovtta oaivilis dán mu oaiviliin. Nu ahte jus mun galggan buktit makkárge tálla, de mun livččen árvidit ahte 30 proseantta lea ceavzán ja 70 proseantta leat mii massán min kultuvrras. Na ja mun in dieđe, gánske 30 proseantta lea viehka buorre, ahte mii leat ceavzán hui bures, amma nu, mis lea leamaš badjel 500 jagi dandu koloniseren ja ain lea, amma nu, ahte mo min kultuvra lea go lea mannan vel moadde čuođi jagi, ahte leat go mii duššan vai. Dien tálla gávdnen mun go mun juhken dan sámi kultuvra viđa oassái. Dat vuos oassi gákti ja biktasat, nubbi oassi duodji ja huksenmáhttu, goalmmát oassi lea giella, njealját oassi eallinvuohki ja viđát oassi vuoiŋŋalašvuohta. Ja dat vuos lea gákti ja biktasat. Ja mu mielas gal orru leamen ahte dat gákti lea ceavzán buot buoremus. Dat vuohki ahte mo mii geavahat gávtti, gii geavaha gávtti, makkár gávtti lea olggosoaidnit, dat ii leat rievdaduvvon nu olu máŋga čuođi jahkái. Muhto eai leat gal gallis geat geavahit juohkebeaivválaččat gávtti šat, dat ii leat gal. Ja nubbi mii mu mielas lea ceavzán hui bures, dat lea duodji. Mis leat hui ollu biergasat maid mii ráhkadit dandu muoras ja dávttiiguin ja čorvviiguin ja sisttis ja náhkis. Ja maiddái huksenmáhtu, maiddái leat mii doalahan hui bures, ahte doppe lea hui ollu máhttu, ahte mat mo galgá goađi hukset, doppe lea dat máhttu. Muhto ahte mis lea dat máhttu, ii mearkkaš dan ahte mii čađahit dan. Danin go mis leat hui ollu lágat mat dandu stivrejit min. Lávvu gal lea birgen hui bures, ahte mis gal leat hui ollu ođđaáigásaš lávut maid mii geavahat. Ja dat goalmmát lea giella. Mis ledje oktii áiggis, ledje mis 11 giela. Ja dál lea mis sullii bealli dain vel báhcán. Ja de lea eallinvuohki. Dat eallinvuohki mis gal orru juo, na, mu mielas gal orru duššamin, min sámi árbevirolaš eallinvuohki. Riikkat mat leat min koloniseren, sis hui ollu lágat. Doppe leat dieđusge lágat ahte gii oažžu bivdit, gii ja gos galgá viežžat muoraid. Ja makkár dálus mii galgat eallit, amma nu, ahte dat leat nu ollu lágat mat stivrejit min eallinvuogi. Nu ahte jus mii háliidat eallit dandu sámi vuogi mielde, mii šaddat dalle rihkkut lágaid. Mun sáhtán namuhit mat Kárášjoga, gos mun lean bajásšaddan. Mii gal bargat daid árbevirolaš dandu bargamušaid. Mat čoaggit luopmániid ja murjjiid ja vuolgit dandu muoraid viežžat meahcis, mii vuolgit bivdit ja oaggut. Amma nu, mii dahkat buot dán, muhto mii eat bargga dan árbevirolaš vuogi mielde. Mii dahkat dan dan vuogi mielde mo stáhta lea mearridan ja stivre, ahte daid lágaid fertebehtet čuovvut jus dii áigubehtet oaggut ja bivdit. Dat lea álo leamaš nu ahte sii geat barget boazodoaluin, sis lea leamaš riekti dandu eallit dan árbevirolaš sámi eallinvuogi mielde. Ahte doppe leat leamaš lágat mat leat addán rievtti daid boazosápmelaččaide, ahte sii gal ožžot eallit dandu dan sámi árbevirolaš vuogi mielde. Amma nu, čuovvut dan ealu, orrut luonddus, amma nu, sii sáhttet dandu bivdit, amma nu, ja buot nie, ahte sis gal lea leamaš álo dat riekti. Muhto daid maŋimuš jagiid han lea šaddan, boazodoallu lea šaddan eambbo dego ealáhus. Dat ii leat šat eallinvuohki. Ja sáhka das ahte doalahit dan sámi kultuvrra, dat lea šaddan eambbo dego ealáhus ahte dinet ruđaid. Ja danin han lea šaddan hui ollu sápmelaččat šaddet dan du váldit eará barggu. Ja bargat dan du eará barggus, dan stuorra servodagas, vai sis lea ráđđi dan du bohccuiguin bargat. Amma nu. Nu ahte maiddái boazodoalus orru leamen ahte dat boazodoallu gal orru jo nohkamin, ahte dat lea šaddamin dakkár ealáhus mii ii leat šat čatnojuvvon dan sámi kultuvrii, muhto dat lea čatnojuvvon das ahte ealáhusa doalahit, amma nu, doalahit ealáhusa ja dinet ruđaid. Go leat massán dan eallinvuogi, dalle lea maid hui álki massit dan vuoiŋŋalašvuođa. Áinnas go dat vuoiŋŋalašvuohta, dat sámi vuoiŋŋalašvuohta lea čatnojuvvon dan eallinvuohkái mii lea lundui, amma nu. Ja dat vuoiŋŋalašvuohta muitala du eallinoainnu birra. Amma nu, dat muitala du árvvuid birra, mat leat du árvvut, mat leat dehálaš eallimis. Ja jurddašanvuohki. Go min jurddašanvuohki rievdá, min eallinvuohki rievdá ja min eallinoaidnu rievdá, de han mii vel eambbo dáččaiduvvat. Ja dat gal lea dieđus koloniseren. Dáppe gal lea, Sámis lea hui ollu noaiddit ja earát geat dan du barget dan sámi vuoiŋŋalašvuođain. Ja mat háliidit ahte dat galgá ealáskit. Dat lea veaháš dakkár underground, ahte dat lea veaháš čihkkojuvvon. Ja mus gal lea veaháš dakkár doaivva ahte mii galgat nagodit ealáskit maiddái dan sámi vuoiŋŋalašvuođa. Áinnas go dat ii leat dohkkehuvvon, dat ii leat dohkkehuvvon dan stuorra servodagas ja ii min sápmelaččaid gaskkas, ii leat dat áibbas dohkkehuvvon. Luohti maid gullá vuoiŋŋalašvuhtii. Ja luohti gal maid lea ceavzán hui bures. Luođis ledje ovdal hui ollu iešguđet láhkai ahte mo geavahedje luođi. Ahte dat geavahuvvui veahá masa ain. Ja dán áigge luohti lea dohkkehuvvon, jus lea musihkka, na, guoimmuheaddjin. Muhto jus áiggut geavahit luođi mat noaidevuođas dahje eará oktavuođas, de ii leat dat nu dohkkehuvvon gal sápmelaččaid gaskkas ja ii dan stuorra servodagas. Ja jus don geahčat daid osiid sámi kultuvrras mii lea ceavzán, de dat lea gákti, duodji. Diet guoktá leaba, dat lea diŋggat, dat lea materialisttalaš diŋggat. Dat gal heivejit hui bures. Dat heivejit dien eallimii maid min stáhta lea midjiide ráhkadan, amma nu, dan servodahkii. Ja de lea dat, mis lea ain máŋga giela. Ja de lea vel luohti dego musihkkaguoimmuheaddji. Nu ahte dat lea dat áššit mat lea ceavzán ja dat mat lea dohkkehuvvon. Nu ahte dat mat lea dohkkehuvvon ja dat mat lea ceavzán, dat lea dat oasit dan sámi kultuvrras mat heivejit dan min kolonisttaid servodahkii. Ja dat lea dieđusge mus stuorámus ballu lea ahte sámi kultuvra jávká oalát. Ja mun gal jáhkán ahte dat sámi kultuvra boahtá jávkat, jus mii eat beasa eallit dego sápmelaččat. Ja jus mii eat dan du ealáskit fas min sámi vuoiŋŋalašvuođa, de mun gal jáhkán ahte boahtá duššat. Dat gii eallá beassá oaidnit makkár mii sápmelaččat šaddat boahtteáiggis.